Niin miinawaa Zhaawanibines. Ndoshkiinzhigokaanan. Mazinibii'igaazowaad mishtadimoog. Miinawaa ge mishtadimoog, bebezhigooganzhiig, aninishtigweyaan imaa. Owe dash, nashke owe ge-waabandaman mezinaakwak gaye go gegoo gii-bizindaman. Owedi iniw inaabikibijigan. Noongom ninandawaabandaanan iniw nagamonan, iniwen gaa-ozhibii'igaadeg, giwaabandaanan. Mii dash imaa owe nda-ozhitoon. Owe waabiganoojii-inaabikibijigan, waabiganoojii maa ndizhinikaadaan owe. Nandawaabandamaan iwe naa, nbizindaanan iniwen nagamonan imaa gaa-gii- gaa-gii-izhi-biina'amaang owe. Inaabikibijigan maa indizhinikaadaan owe. Mii dash onji owe izhi-zagaabikisidooyaan imaa ji-onji-basweweg maa iw, nawaj igo bangii ji-mangitaagwak maa iw. Iniwen gaa-bizindamaan nagamonan, maagizhaa ge wemitigoozhi-nagamonan, maagizhaa ge anishinaabe-nagamonan. Mii go iniw gakina nitaa-bizindamaan, gii-bizindamaan. Shke dash owe omaa. Mii go ge owe naasaab, owe gaa-izhinaagwak iw naa. Mii go owe naasaab enaabadak. Mii go owe inaabikibijigan, waabiganoojii maa indaa-ikid. Owe dash mii go naasaab enaabadak, enaabadakin. Dash imaa nga-ani-izhaa. Owe naa gaa-izhi-agoodooyaan maa owe odaanaaming, odaanaang apabiwining. Odaanaaming apabiwining, owe ngii-agoodoon. Owe ngiishkijiiwayaan, maagizhaa ge, gaawiin ganabaj. Aaniin dino ezhinikaadeg? Babagiwayaan, maagizhaa ge. Aaniin dino ezhinikaadeg? Oo, babiinzikawaagan. Biizikawaagan. Maa izhi-agoodooyaan dash owe noongom. Owe odaanaaming owe apabiwin. Miinawaa dash imaa niminikwen makade-mashkikiwaaboo. Maa izhi-apisingin gakina gegoo, owe apisijigan, miinawaa ge owe bezhig gaa-miskwaag, owe dash ge gaa-ozhibii'igaadegin onaaganensan, miinawaa ge owe bezhig gaa-miskwaag apisijigan. Moozhwaagan, mazina'igani-onaagan. Mazina'igani-onaagan ndizhinikaadaan. Miinawaa dash imaa giziingwe'onag. Gii-giziingwe'od, gii-giziininjiid miinawaa gii-giziizided, ozhiingwaaning awiya. Gii-ishkwaa-wiisinid, maagizhaa ge banaanjiged awiya. Miinawaa dash imaa nga-ani-izhaa. Aaniin minik imaa apabiwinan etegin? Bezhig, niizh, niswi ayaanoon apabiwinan, iniwen mitigowan. Iniwen mitigoon. Owe dash biiwaabiko-apabiwinan. Owe dash ge owe noongom waazakonenjigan gaa-gashkaabikisijigaadeg. Onjida awiya gegoo wii-bagakaabandang, mii imaa izhi-baakaabikinigaadeg owe jiiskaabikisijigaadeg. Maagizhaa ge gii-mazinigwaasod awiya, maagizhaa ge gegoo wii-waabandang gii-ozhibii'iged. Gii-ozhibii'iged imaa. Owe dash ge owe giziingwe'on gaa-bimi-ateg imaa. Gaasiingwe'on. Owe dash ge adoopowinaak. Miinawaa ge owe gaa-jiiskaabikisijigaadeg owe na. Imaa gwayak jiiskaabikisijigaadeg owe. Giwaabandaan na? Mii imaa gwayak jiiskaabikisijigaadeg. Owe naabikibijigan, owe dash imaa gwayak ani-izhi-inaabikising. Imaa gwayak ani-maajii-inaabikising owe jiiskaabikisijigaadeg, owe baswewe. Gaa-basweweg. Miinawaa dash ge imaa agwajiing giga-inaabimin. Imaa agwajiing waasechiganing. Mii imaa miikan. Miikana imaa gaa-ayaag. Mii dash ge gaa-mitigowang. Owe bezhig mitig, miinawaa ge owe mitig. Bebakaanadoon. Mii dash owe aabadak gii-baakinigaadeg, miinawaa ge gii-giba'igaadeg. Gii-gibiiga'igeng imaa. Mii owe aabadak gii-gibiiga'igeng. Miinawaa dash ge awe indoodem imaa gii-mazinigwaasogaazo. Omaa indoodem. Owe ninaabikaagan gaa-gii-ozhitamaagoyaan. Mii owe. Niwiiw ogii-gagwejimaan iniwen gaa-gii-naabangomaad omiseyan. Gaa-gii-naabangomaad omiseyan, mii iye. Ogii-gagwejimaan ji-ozhitamawid owe. Owe daabishkoo baazhijayi'ii ingo-gikinoonowin aazha ayaayaan owe naabikaagan. Miinawaa dash imaa ga-ani-dibaadodaan na. Owe na, aaniin igo ge-izhinikaadamaambaan? Gizhii-giizisekwemagak. Gaa-gizhii-giizisekwemagak. Owe dash ge gabe-gikinoo'amaadiiwigamigong ningii-dazhi-ozhitoon. Iniwen gii-dazhi-ozhitooyaang. Aagimaak ningii-aabaji'aanaan. Gii-bishagaako'aanaan. Mii dash iniw aazha gaa-izhi-ozhitooyaang. Miinawaa dash owe mii imaa izhi-ganawendamaan ingoding owe gii-dakising iye. Gii-dakising iye mashkikiwaaboo mii imaa izhi-atooyaan. Maagizhaa ge owe ozhitooyaan aniibiishaaboo. Giizising izhi-atooyaan ji-ani-onji-ozhiseg owe. Mii dash ge owe miinawaa bezhig owe noongom gizhii-giizisekwemagak owe noongom. Owe dash owe gitigaanag noongom gaa-dazhi-ganawenimindwaa. Gitigaan, owe. Owe dash abinoojiiyag ono gaa-izhi-nawapowaad gii-ando-gikinoo'amawindwaa, mii owe mooshkinatoowaad owe onawapwaaniwaa. Iwe miijim, miijim gaa-maajiidoowaad gekinoo'amawindwaa. Naa iwe 8, 9, amanj iidog enso-diba'iganeyaagwen, diba'igiiziswaan. Awe. Iwe dash, amanj iidog naa gisinta. Gaa-biisi- gaa-giishkizhigemagak imaa, biisi-giishkizhigemagak indaa-izhinikaadaan. Iwe dash imaa gaa-izhi-zagaabikising, gaa-izhi-zagaabikisidooyaan iwe bezhig. Iwe miijim ozhitooyaan, mii dash imaa ezhi-zagaabikisidooyaan i'i, i'i. Wiiyaas. Wiiyaas wii-biisidaawanga'amaan, mii dash imaa ezhi-aabajitooyaan iwe dash indinaabikisidoon. Indinaabikinaan, mii dash imaa ezhi-atooyaan. Iwe dash gaapide, aaniin goda ge-izhinikaadamaambaan? Gaa-gaapizod, mandaamin. Mandaamin gaa-gaapidemagak. Mandaaminan, mandaaminag gaa-gaapizomagak iwe izhinikaade. Gaa-bimibideg. Naa iniw dash ingiweg animoshag ingoding nimbi-odisigonaanig gaa-gii-wiisakomangidwaa, awe awe noongom odaanisan awe indikwem, niwiiw. Noongom oganawenimaa' ingiweg animoshag. Mii dash ingoding bi-mawadisigonaanig awe noongom. Mii dash iwe eshamangidwaa, gewiinawaa ji-onji-minwendamowaad gewiinawaa wiisiniwaad. Miinawaa dash ge imaa iniwen ataasowinensan, imaa indizhi-atoonan ingiweg gaazhagensag genawenimangidwaa omiijimiwaa. Miinawaa dash ge imaa iniwen anooj igo gegoo gaa-dagosingin iwe imaa izhi-ategin. Iniwen gaa-izhi-dagosingin, iniwen noongom gaa-izhi-zagaabikisijigaadegin imaa iwe ozhichigemagak. Miinawaa dash imaa iwe inga-ani-dazhindaan. Mii ezhinaagwak iwe noongom. Noondaagwak naa, giwaabandaan, noondaagwak iwe nagamon. Mii eta naa, naagwak enaabikisijigaadeg. Miinawaa dash imaa iwe naa, iwe ishkweyaang ge, gaa-dazhi-mashkawaakwajichigaadegin imaa daa-izhinikaade. Gaa-izhi-biina'amaan gichi-ozaamiinad imaa ogaa miinawaa ge waawaashkeshi-wiiyaas, maagizhaa. Ambegish naa geget niibiwa waawaashkeshi-wiiyaas, ogaa. Mii dash niminjiminaan, nindandawaabikibidoon omaa, nindandawaabikibidoon iwe menjiminag awe inaabikibijige, waabiganoojii ezhinikaazod. Mii dash miinawaa omaa, amanj iidog imaa, ganabaj ingii-dazhi-mazinigwaas imaa iniwen enji-ategin iwe onaagan miinawaa ge iwe moozhwaagan. Ingii-dazhi-mazinigwaas ganabaj imaa. Maagizhaa ge niwiiw imaa ogii-dazhiikaan imaa gegoo dazhi-mazinigwaasod. Naa ge iwe miinawaa bezhig gaa-mate naa go gakina. Miinawaa iwe bezhig inaabikibijigan. Ahaw.